सर, पैह्ला ते में एह् जानना चाह्न्नां कि जिʼयां कि तुस 1960 च पैदा होए, पलौड़े च गै तुस पैदा होए, ते 1960 तो लेइयै 2023 तक जम्मू च तुसेंगी केह् बदलाव लगदा ऐ? देखो, समें दे अनुसार बदलाव ते होंदे न, एह् ते निश्चत ऐ। जिʼयां जिʼयां समें आग, समें बदलदा जाग, समें च डेवलपमेंट बी होंदी जाग, विकास बी होंदा जाग, कुछ नमीं नमीं चीज़ां बी आंदियां जाङन। ठीक। एह् ते प्रक्रिया, यानी कि ओह्दा इक नियम ऐ, जे नेचर ऐ, ओह्दा अपना नियम ऐ। सारे नियम दे कन्नै सारी चीज़ां दा बदलाव थोह्ड़ा बहुत होंदा ही ऐ। और जिस प्रकार युग न, हर युग ने अपना परिवर्तन कीता ही ऐ, चाहे सतयुग रेहा, चाहे द्वापर रेहा, चाहे कलयुग हून यानी कि चले करदा। और अच्छे अच्छे, यानी कि जिस प्रकार नियम के अनुसार बदलने होंदा, इस्सै प्रकार 60 च, यानी कि अज्ज दिक्खेआ, जो चीज दिखदे हे, अज्ज यानी कि ओह् चीजां नेईं ऐ। अपने समाज च नेईं, अपने पब्लिकली अगर दिक्खेआ जा, पूरा, यानी कि ऐसे ऐसे चीजां न जेह्ड़ियां सारे बदलाव च। अज्ज कोला अगर 15 साल पैह्लें दिक्खेआ जाए ते आईटी दा युग गै नेईं हा। बिल्कुल। बिल्कुल गै नेईं हा। टेक्नोलॉजी नेईं ही, आधुनिकता कुछ नेईं ही। लोक, यानी कि, बड़े मुश्कल हा। अगर फोन, ओह्दे कोला पैह्लें बी दिक्खेआ ते टैलीग्राम्स बगैरा चलदियां हियां, यानी कि चिट्ठियां चलदियां हियां। ओह् आस्ता आस्ता जिʼयां जिʼयां परिवर्तन आंदा गेआ, जी, लोकें डेवलपमेंट कीती, विकास कीता, फिर ओह्दे बाद च रिसर्च कीती, नमें नमें चीजां, यानी कि जिʼयां सतयुग च आखेआ जंदा कि पुष्प विमान चलेआ, फलानी चीज चली। अज्ज ओह् सानूं लग्गेगा, उसलै मनदे नेईं हे, शायद सोचदे कि काल्पनिक। लेकिन अज्ज अस इक चीज मन्नने आं कि रिसर्च करने दे बाद च हर इक चीज होंदी ऐ। बिल्कुल। जिस प्रकार, यानी कि, अगर आखेआ जा, सर्जन सारें कोला बड्डा कोई होएआ, यानी कि डाक्टरें दे आखने बड्डे बड्डे सर्जिकल। जी, जी। अज्ज बी उत्थूं उस लेवल ते निं चली। जिस प्रकार चरक दा नांऽ सुने दा होना। जी। इक अपना, यानी कि, सिर दा बाल और सिरा वर्टिकल ने, यानी कि उसी चीरना, ओह्दे दो टुकड़े करने, साइड दे कट्टी सकदे न, बिल्कुल। उसी बिल्कुल बराबर तरह दा करना, इस प्रकार दा युग, यानी कि। और अज्ज ओह् चीजां साढ़े सामनै आए करदियां, रिसर्च करे करदे साढ़े वैज्ञानिक जेह्ड़े न, बड़ी दूर तक जा करदे न। इस करी नियम दे अनुसार जेह्ड़ा बदलना, बदलाव ते होना चाहिदा, और होना बी अच्छी गल्ल ऐ। हर इक चीज, पैह्लें पढ़ाई नेईं होंदी, लोक पढ़दे बड़ा घट्ट हे, अज्ज पढ़ा करदे न, अग्गें बधा करदे न। जी। और अपनी, यानी कि, शिक्षा जेह्ड़ी ऐ, उच्च स्तर पर लेई जा दे न। और अच्छा ऐ, इस प्रकार दा चले। में आशा करां कि अगर देश, यानी कि, जिस प्रकार बधै करदा, ओह् सारी चीजें च, आधुनिकता च और बधग, ते कम से कम सानूं बेनिफिट मिलग। बिल्कुल।